To anja Akashvani Itanagar Dibrugarh, to nit mkrang la sit la ka nga kep mok len sum ra kara bajik sum ra king kman lai kung song po mun. To kira kiwin sa pul king kman lai kung song krai mung si yat yat shi. To anja Union Home Minister Amit Shah ka to nit the State of Art Lachit Borphukan Police Academy do on ye fo kada on ye inaugurate ka khai thap po ra kara anja an mar ka foundation stone trata hayo police kang mi ka tu ta dam hi kang sum da khai thap po. Ra ka to anja an program kung ra Chief Minister Himanta Biswa Sarma, ra ka Union Minister of Port, Shipping and Waterways Sarbananda Sonowal dum tau msan chumbu chong la khai thap po. Anja an wan wo Dergaon dum tau le Golaghat district dum tau sum da khai thap po. To anja mar ra Union Home Minister ja Amit Shah wan to Mizoram hi ne ma da khai thap po. To nit wan ra ka anja World Consumer Rights Day dum don ta ta khai thap po. Ra ka to anja an ngin kung ra king alek shau mo consumers chong dukan re kung lek san ni pha wing pha rights son ni te khai ra ka wing wi a him phan la ta ma to chong shin yup ma to lap ta ma to san ni ring ka tan khai dam hi ka anja ngin te ta khai thap po. To ra ka anja an lau lek theme ta thap mun ja A Just Transition to Sustainable Lifestyle na ta thau mun. Ra ka to anja an kung ra Consumer Affairs Minister anja Prahlad Joshi ka thauna ka to kin government anja an no kin alek shau mo consumers chong to san ni thong tleng ra ka san dam hi ka kam kam kan da khai khai na ka. Ra ka wi ka anja an lai mun to video conferencing hi ta ka da khai thap po anja World Consumer Rights Day dum to an kung lek. To na ka Prime Minister Narendra Modi wan alek kin country la chong shau mo chong to lam to san ni wi lai chu khai mang da khai thap po anja an lai wan Mann Ki Baat program samang anja Akashvani hi anja an lai tarik singgep mong kung lek samang da khai thap po un khai mang. Ra ka to anja an wan Akashvani hi program un da chumbu da wai mo tal mo episode samang da khai thap po. Ra ka da to anja an program hi lek lek wan chong shin ne ngi tong la chu khai khai set mang pang wai ale. Ale to toll free number ki thau mun ja 1800117800 dum to hi ngi tong la chu khai set mang da khai thap po. Ra ka da ngi tong anja hi Narendra Modi app mo pho thau mun hi ne khai set mang ra ka da ale MyGov Open Forum dum to pho thau mun hi ne khai set mang da khai thap po. Ra ka anja an lai tarik tar mong kan thap pi khai set mang da khai thap po. To wan ra ka kin State Chief Secretary ja Manish Kumar Gupta ka ngo wa ja fifth State Level Narco Coordination Center meeting mo tha ka. Ra ka anja an meeting on ale state action plan dum to nang run rana ka kau ka. Ra ka anja an meeting hela ka to kin state gung lek ale state gung lek shamo phan la tong to cham to drugs dum to anja an mi to phai dam hi kang anja an meeting sum da khai thap po. To wan ra ka da anja an meeting helek wan wing ka prai nau ka to kin alek state gung la shamo district kam hai ne district level meeting tha sas mang da khai thau ka. Ra ka anja an meeting on Narcotics Control Bureau dum to nang run rana ka anja an meeting tha sas mang da khai thap po. Hi ka ra kin alek la gung la shamo a hi phan la tong cham to ra ka pam to krim to a hi phan chong pam dam san ni te phai ra kam san ni tual dam hi kang anja an meeting samang da khai thap po. Ra ka la wi ka khai na ka to kin ja TCL dum to anja Tirap, Changlang ra ka Longding da dum to district kam an san la wa sang phan da tong to cham to phan ra kam san hi la ti wa sang thong leng tun mang da khai thap po. Wan hi ka wi ka district hai commissioner chong dum san hai san ni tai ring ka kam nam ka san dam hi thong leng tun da khai khai nau ka. To wan ra ka da anja State Health Minister Biyuram Wahge ka anja bat kin anja innovative digital platform dum to Scan and Find ra ka da Scan and Feedback dum to pilot program pho la anja an wi launch kin ka da khai thap po. To ra ka anja an program hela ka no king alek TRIHMS lek shau mo nak nai chong to ra ka da kam lam ka chong to le medical staff chong to san kang tai wan samang da khai thap po a hela ka. To wan ra ka da anja India Meteorological Department hela ka yellow alert issue ka udo la lang district ki king state gung lek. Ra ka an tai wang chi kram sop mang da da la ra ka anja an wang chi kram sop mang an king state gung lek an. An lai kep mok len le ka kep mok nen tapi sop mang da khai thap po. To wan ra ka da kin country gung lek ale tai religion ni la ni ka tai hai wang ra wang ai kam to be kam to jao ni to phai dam hi kang king ale India ra le Permanent Representative P Harish ka khai na ka to kin country lek chong nya shamo chok me lap me wan religion la ni ka tu tang kro me nya la njul me da thana ka hi ka nya ne run ra ne ka ding chok lap ra ka nya ne chung bui sau ro thong leng da thana ka hi ka da an san hela ka ai kam to teng phan da thana ka hi ka nya la an sau tmbe kro me da thana ka nya ne ring ka chok dam hi kang tang na ka. To wan ra ka da anja Maharashtra Public Service Commission ka khai na po to alek shamo competitive exam samang dom to, jan san no to Marathi hi samang na khai thap po Maharashtra gung lek. Ra ka anja an lai wan to Maharashtra Chief Minister anja Devendra Fadnavis ka alek Legislative Council sum daw nen ta ka ra ka anja an no Shiv Sena san wi khai na ka la la. To ra ka da anja Mark Carney dom to anja an to Canada hai ta mo bun Prime Minister da khai thap po ra ka anja an lek wan to wi ka wan to ngo ale oath taking ceremony dom to jan la ka da khai thap po ra ka an gung lek Governor General le Mary Simon ka anja an wi oath taking tho ka ra ka anja an gung chung wi da kep mo sam we sa ra ka kep mo kmo kme sa jan ale cabinet minister la la khai thap po ra ka to anja an gung ra ale lao obik mo nat mo anja knang kmo anja Carney mang dom to jan ka khai na ka to kin Canada wan rang mo ka su la king ale USA United States dom to phai la mai ra ka wan san wi da wan san phai mai so wi ja da khai na ka America wi ka thana ka to Canada an wi na ring ka thong tlek tun ra ka wi ne ring ka ahe respect ka tum thana ka ra ka anja an lai wan na hai US President Donald Trump ye thana ka da khai thap po. To ra ka da kin kman sa ya ye.